Bø we pèmè nvmchvngrì shvngbe kaq svng pà mvrá. Dvni taq lúnshìlv́m gvray mungkà nø Luka lèga 14 tut 25 ciq kèní 35 ciq hø. Koqcv́n wáshì mvyǿrì shvngøt nò we vsvng lvtzoqí ang svng cv̄n nò ke anglv́m poshì nø angmaq svng yadø v̄l lòe. Ngà yv́ng dira vsvng kagǿ í nìgø vdè angpè angmè angchø̀mmè angcǿ angcèrì nvng angnv̀m angchvngrì svng gø, vrá we mvdv̀mø vdè gønshaq svng gø shèngōshì we mví kvtkèní nø ngà koqcv́n wá mvlúnshì. Vrá vdè wulgang baqshì taq sórí ngà mèpvng mvcv̄n we kagǿ í nìgø wegǿ nø ngà koqcv́n wá mvlúnshì. Namaq dvhø̀ ø tiq gǿí mungtuq chø̀m tiq chø̀m laq dv́ng vrv́m mvyǿ nìnø dvdv́nglv́m dvpø̀ v̄l mvv̄l wa nø dip rúng dv́ngí vzv̀ng mvcun nò we kagǿ v̄le ma. Wedø mví nìnø ang í chø̀mpo vrúng ngò dv́ngí màdvdv́ng lúng ngò nìnø yà ngò rì shvngbeí ang svng zitké lúng ngàì nø vsvng yapèí nø chø̀m wá poqpvng ngò nø dvdv́ngla mvngut dárà wa lúnge. Vrá koqkv́m tiq pè nø cílcø̀l tiq pè shøl nò nø dvgá koqkv́m nvng vshvt kelv́m búngvm dvgvp cílcø̀l vní mv̀ng shøl lò nø ang nvng vshvtlv́m dìráì pè svng vtudv́ng màdv́nglv́m í we svng dip rúng nø vzv̀ng mvdvk ngò we kagǿ v̄le ma. Dv́ngkelv́m dø mví kèní nø koqkv́m we pè nø vrúm yv́ng gø shvni v̄l dvgvp gvcā dèzv́r rò nø vrv́m vrálv́m røtshì ra we íe. Welòng dø namaq gø vdè nàdánøng dv́ngte mègòrnøng kèní nø ngà koqcv́n wá mvlúnshì. Shvlaq nø vjú v̄l pv̀n ni íe. Í we angkíshaq làbø̀nnv́m nìnø pà íá làkí lòng dø wá lúnshì ma. Shvlaq welòng nø vbv̀ng dvgvp gø ngulwálv́m dvgvp gø vjú màvl nø vtv́ng lap svng gollv́m wa íe. Vnà vdá vsvng wegǿ í nø laq táò a lòe. Dvni gvray mungkà í taq lúnnøng we shvngbe kaq svng gvray í laq í shvmv̄nnøng.